Nemai nui ’ngking sam dai rabe ne, Periak gu peruak medai gene peruak sena kechangbe. Peruak medai gu pe peireige raw gaibe sam. Lebime Kohathbe ki peuname gu tângeu ramme. Kat, Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je rang gai ze, kena, Lebibe name bau ruagene Kohathbe name riak hepiau raw lau, penui kibau ramme benai penui peume kibau ramme. Kechum, kum 30 gene kum 50 riâ kau tâ ’nggua ra zuagut chiduime leine ka'nduibe paîki ge tâtew ra hangge zeu. Medai, ka'nduibe paîki ge ’nchilangbe merua ramme teitâtewbe ze â Kohathbe name bau ne ra lei. Mengeu, sieki pui keli ra dezai, Aaronbe benai pe name bau ne pe lungge gut lu ze linnambe paî rakeu ra lei, zai chize ne hingdebung ze tapchim gai ra lei. Seruk, chidezai be peireige kemei gei ne penui tapchim gai ra lei, zai paî ka'nzaibe ne chipau peireige tap kai ra, zai puabe kang ramme ge kai ra lei. Sena, zai pualiabe tingku kaibe peireige paî ka'nzaibe penui tap kai ra lei, zai chipau peireige hepiak ramme, hekuak ramme, mâ perîmyibe ru ra ’ngking gai ra, ’mpuang ramme, zai sakbe râtewbe peipat ra hang heduibung ramme kai ra lei, zai chipau peireige tingku du bam bam ra lei. Teset, dezai paîgiebe pengêudibe chipau ramme peireige penui tapchim gai ra lei, zai chipau luigum ze kemei gei ne tapchim gai ra lei, zai tunggimbe kang ramme ge kai ra lei. Sekui, zai paî ka'nzaibe penui tei ra lei, zai kebabe hangge hemibung ka'ntaube kai ra, hemibung ramme, desip ramme, hepiak puabe râ ramme, zai mâchâ dui kaibe heli ramme leine tapchim ra lei. Kereu, zai hekilung gu merua leine ge kemei gei ne tapchim lu ze mâ puabe kai ra peireige penui kai gai ra lei. Kereu ze kat, zai gechâk ne tewbe, herâtewbe kai ra peireige paî ka'nzaibe ne penui tap kai ra lei, zai chize â kemei gei ne tapchim gai ra lei, zai puabe kang ramme ge kai ra lei. Kereu ze kena, zai pe bâm ka'nchibe bâm lungge ka'ngguabe ge teibe kerua ramme leine penui tei ra lei, zai paî ka'nzaibe lungge chi ramme penui kai ra lei, zai chige kemei gei ne tapchim gai ra lei, zai mâ puabe kai ra peireige chi ramme kai ra lei. Kereu ze kechum, zai timbun ramme herâtewbe kai ra gene penui lutua ra, zai paî ka'ndiakbe ne be peireige penui tap kai ra lei. Kereu ze medai, zai herâtewbe kai ra gu hekilung kerua leine chipau peireige penui kai ra lei, chi ramme chige tâ ’nggua ra hang teibe, hemikuak ramme, perung terui ramme, ’ngkualipi ramme, zai hegei ’ntui ramme, herâtewbe kai ra gu hekilung kerua ramme leine ze be peireige penui kemei gei ne tapchim gai ra lei, zai puabe kang ramme ge kai ra lei. Kereu ze mengeu, zai pe bâm ka'nchibe benai kerua ramme leine Aaronbe benai pe name ne tapchim kam lu, sieki pui keli ra dezai Kohathbe name bau ne wang ze airamme puane ra lei. Kane ka'nchibe kerua ramme penui deîtau mak ra lei, makchai â penui chai gu lei. Airamme herâ bambe paîki gu kerua ramme Kohathbe name ne pua rabe lei. Kereu ze seruk, zai tauba rabe hang taudui ge mâ perîmyibe rube, mâ himlei peipat bambe ge, zai taudui ka'nnukbe ge rezie tei ra lei. Hetiamki leine benai pe lungge bambe leine pe bâm ka'nchibe bâm zai heli ramme tinggeu ra lei, ze kacheu de lei. Kereu ze sena, Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je rang gai ze, kereu ze teset, Lebime zat ruagene Kohathme kibau ramme je tew'ngga se lau. Kereu ze sekui, Kane ’nchilangbe merua ramme taige penui wang ’nna dezai, chai mak ze ring le ra hangge penui dage aigum ze tew gai lau: Aaronbe benai pe name ne tatgut ze penui hangkat-kat ze pengeu-ngeu hangge heput tuâ gai ra lei. ’Ngkai, kane ka'nchibe merua ramme piezat du gai mak ra lei, penui chai mak ra hangge zeu, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Lebime Gersonbe kipeu name gu tângeu ramme. ’Ngkai ze kat, Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, ’ngkai ze kena, Gersonbe name dage du hepiau raw lau, penui kibaume ramme gene benai penui peume kibaume ramme gene. ’Ngkai ze kechum, Kum himreu gene kum rengeu riâ kau ze nang penui je sei ra lei: Tâ ’nggua ra zuagut chiduime leine Hera bambe paîki ge tâtew ra hangge zeu. ’Ngkai ze medai, Gersonme zat kibaume ne aipau tâ ’nggua rabe, tâ ’nggua rabe benai heput ramme pung rabe ze. ’Ngkai ze mengeu, Hetiamki gu paî limsungbe ramme penui ne pua ra lei, zai Hera bambe paîki ge tapchimbe, zai chi ’nreilangbe ge kemeigei ne tapchimbe, zai Hera bambe paîki gu kemuiki kedibe ge limsungbe paî. ’Ngkai ze seruk, zai teri rie riebe, zai teri rie ge gutbe kemuiki gu limsungbe paî, chize â hetiamki benai Hera tewbe kai ra rieguabe, zai chiramme pibe riâ ramme, zai penui tâ ka'ngguabe gu betâu pera leine zeu, zai tew ra kanangbe leine penui je langgaibe penui tew ra lei. ’Ngkai ze sena, Gersonbe zat name ne tâ ’nggua rabe leine Aaronbe benai pe name ne samdiegaibe gene ra lei. Chiramme leine penui pung ra, zai chiramme leine penui tew ra lei, zai penui tew rabe rezie leine ze penui pung ra nang penui je lang gai ra lei. ’Ngkai ze teset, Aize Gersonme zat name ramme ne Hera bambe paîki gu tâ ’nggua rabe de lei, zai penui tâtewbe ze â tingkupeu Aaronbe na Ithamarbe ne kereibe kang gene ra lei. Pe peireige raw gaibe sam: Lebime Meraribe kipeu name gu tângeu ramme. ’Ngkai ze sekui, Meraribe name ramme je du penui kibaume ramme zai penui peume kibaume ramme riak nang sei ra lei. Himreu, kum himreu gene pa'nrei kum rengeu riâ kau ze penui riak nang sei ra lei: Tâ ’nggua ra zuagut chiduime leine Hera bambe paîki ge tâtew ra hangge zeu. Himreu ze kat, Zai aize penui ne tew ra pei rabe ze â Hera bambe paîki lungge penui tâ ka'nggua gum ze hetiamki gu pa'nra ramme, bechap ramme, kechia ramme, pekang ramme. Himreu ze kena, teri rie rieguabe kechia ramme, pekang ramme ’mpam ze pa'ntung ramme, zai heria ramme, betâu pera leine benai penui je tunggimbe ramme leine, zai penui ne tew ra kanangbe ramme ge merua ramme ji rang ze nang lang gai ra lei. Himreu ze kechum, Aize Meraribe name kibau ramme ne tâ ’nggua rabe de lei: Hera bambe paîki lungge penui tâ ka'ngguabe leine ze tingkupeu Aaronbe na Ithamarbe sui gene ra lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Lebime je hepiau raube. Himreu ze medai, Zai Mosabe benai Aaronbe zai pe bau ge kanguame ramme ne Kohathme zat name riak sei de lei, penui kibaume ramme zai penui peume kibaume ramme. Himreu ze mengeu, kum himreu gene kum rengeu kau, tâ ’nggua chiduime leine Hera bambe paîki lungge tâtew ra hangge zeu. Himreu ze seruk, Zai pe kibaume ramme ge penui riak chang na ze haî sena ze rengeu lei. Himreu ze sena, Aize Kohathme zat kibaume ramme riak Hera bambe paîki lungge tâ ka'ngguame leine Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum ze Mosabe benai Aaronbe ne seigaibe riak de lei. Himreu ze teset, Gersonbe name ramme riak, penui kibaume ramme gene benai penui peume kibau ramme gene. Himreu ze sekui, kum himreu gene kum rengeu kau, Hera bambe paîki ge tâ ’nggua ra zuagut chiduime leine. Hedai, penui kibau ramme gene benai penui peume kibau ramme gene penui riak chang na ze haî seruk ze himreu lei. Hedai ze kat, aize Gersonbe name kibau riak, Hera bambe paîki lungge tâ ka'ngguame leine, Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum ze, Mosabe benai Aaronbe ne seigaibe riak de lei. Hedai ze kena, Meraribe name ramme kibau riak, penui kibau ramme gene benai penui peume kibau ramme gene. Hedai ze kechum, kum himreu gene kum rengeu kau, Hera bambe paîki ge tâ ’nggua ra zuagut chiduime leine. Hedai ze medai, pe kibau ramme gene penui riak chang chum ze haî na lei. 45, airamme Meraribe name kibau ramme riak seigaibe, Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum ze, Mosabe benai Aaronbe ne seigaibe riak de lei. 46, Lebime zat ramme leine riak seigai ’ndibe. Mosabe benai Aaronbe zai Israelme je ka'ngguame ramme ne seigaibe riak, penui kibau ramme gene benai penui peume kibau ramme gene. 47, kum 30 gene kum 50 riak kau, Hera bambe paîki ge tâtew ze tâ ’nggua ze zai tâput ramme pung ra zuagut chiduime leine. 48, chime penui je seigai ’ndibe riak 8580 lei. 49, Mosabe dage Tingwang ne samdiegaibe luigum ze, penui je sum gai ze, hangkat-kat dage petâ ’nggua rabe mei nune pung rabe mei ge sum gai de lei. Chigum ze pa ne penui je seigai de lei, Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe gum zeu. Periak gu peruak 5. Pe peireige raw gaibe sam, ’nchimakbe ziemmena. 1, Tingwang ne Mosabe je, 2, kampame leine zai katenetbe pungme leine, zai kechaime je deîtaube gene hebâdime leine je sieki gene hela lupatne ra Israelme je samdie gai lau. 3, ’mpeumi benai ’mpuimi je ningnui lupatne ra lei, sieki gene hela ’mbe penui je kaine ra lei. Chidezai I bambe sieki zuilung penui ne tewheba gai mak ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 4, zai Israelme bau ne chigum ze tew de lei, zai penui je sieki gene hela ’mbe lupat ’ndi de lei. Tingwang ne Mosabe je ranggaibe gum ze, chigum ze Israelme tew de lei. Pe peireige raw gaibe sam, tewmaube hang mâ peiruibe. 5, zai Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 6, Israelme je salia lau, ziemmename ne Tingwang je ’nnum tewtâdibe gu hemui zat ze, ’mpeumi mei nune ’mpuimi mei zene tew ze chi ziemmena ze kemaube changdibe luage. 7, pa tewgai ’ndibe gu hemui ze pa ne ralia ra lei, zai pe gu mâ tewmaube ze keyibe ne pa ne tewruipui ting gai dai ra lei. Dat mengeu ge dat kat pa tâtewmau gaime dage pa peisi gai ra lei. 8, kane chi ziemmena ze pe kibaume ruage chi keyibe peiruigaibe lu rabe kau mî du ga dizai â, pe hangge kelunbe râtewgaibe, kelunbe râtewbe meli'nsei benai ’mpam ze kemaube hangge keyibe tewbe ze Tingwang dage tingkupeu hangge tat kai ra lei. 9, zai peipat kaibe leine Israelme gu ka'nchibe merua ramme tingkupeu dage penui teiwang gaibe leine ze pe hang chang ra lei. 10, zai ziemmena leine gu ka'nchibe merua ramme ze pe hang chang ra lei, mimi gene ’ndaikau kau tingkupeu dage pei mei be ze pe hang chang kam ra lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, penui napeume ne penui nâume je ’nning kategeibe. 11, zai Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 12, Israelme je acheu salia lau, hepuime mige pe napeu dagene lietat lu, pe napeu peireige timsang makbe tâtew ze. 13, ’mpeumi ne pe dage mâu gaibe pe napeu mikngau gene tei'mbai ze, pe runne pechu tewheba gaibe chang leu sedu, pa kemaube nîmpat lak, zai pechu chau ’ngkui gai rabe kau ga ze, chipau tâtewbe luage pechu nîmpat le makchai â. 14, zai ’nning kategeibe lungtak pe napeu dage pat ze, pe nâu pe runne pechu tewheba gai ’ndipui ze, pa ’nning kategeibe bam dizai â, nune pe nâu pe runne pechu tewheba mak sedu, ’nning kategeibe lungtak pe dage pat ze pe nâu je pa ’nning tegei dizai â. 15, chi ’mpeumi zene pe nâu je tingkupeu dage teiwang gai ze, pe nâu hanggene mâ peipat ra ka'nnangbe hangge, dekuîmeu teseu epha gu 10 ge kat teiwang gai ra lei. Chipau peireige taudui ruî gai mak ra, zai mâ perîmyibe ’ngking gai mak ra lei. Aize â ’nning kategeibe gu mâ hîmra peipatbe râtewbe de lei. Kemaube chîpat ra hangge mâ hîm lei peipatbe râtewbe, mâu ka'ndibe gu hemui chî bam ra tewgaibe zeu. 16, zai tingkupeu ne pe nâu je nguawang'nna gai ze Tingwang masuage pechu kai ra lei. 17, dezai tingkupeu ne dekuî ka'nchibe hegamli gene tei lu, zai kakellumbe paîki gene kedei niamoîne gêsa getup lu, chize hedui ge kai ra lei. 18, zai tingkupeu ne ’mpuimi je Tingwang masuage kai ra lei, zai ’mpuimi peitam heipat lu, chî bamrabe hang mâ hîmra peipatbe râtewbe ze chi ’mpuimi ba sing ge kai ra lei, chi ’nning kategeibe gu mâ hîmra peipatbe râtewbe zeu. Zai mâ kesiabe hang chianggaibe dui karibe ze tingkupeu ne pe ba ge tei ra lei. 19, dezai tingkupeu ne pechu peize deseu ra hang pei gai ze acheu sa ze, ’mpeumi mi ge du ning dage kau gai mak, zai ning napeu gu rezie kangge nang bambe luage ’nchimakbe tâ nang tew gai mak dizai â, ai kesiabe hang chianggaibe teiwangbe hedui gekabe gene zeu ne ze bam du lau. 20, kane nang ning napeu gu rezie kangge bam leu sedu, nang tatlie tat dizai â, zai ning runne ne ningchu tewheba gai ’ndizai â, zai ning napeu makme ne ning dage kau gai ’ndizai â. 21, chigum ze ’mpuimi ne chianggaibe gu deseu ra tingkupeu ne die gai ze ’mpuimi je peize acheu salia lau, Tingwang ne ning zatme ruage ningchu ngaukanriebe benai deset kaibe hang tew gai be lau, ning nie ze tew ’ngkei kelak kai ze ning pum pumpat ra Tingwang ne tew gai dezai neu. 22, peize aipau dui zene ning pum ge desiang wang ze, zai ning pum pumpat ze peize ning ’ngkua sia de lau, ze acheu zeu. Zai ’mpuimi ne, Amen, amen, acheu sa ra lei. 23, dezai ai chianggaibe ramme ze tingkupeu ne leisikuak ge raw gai ra lei, zai chiramme hedui gekabe ne huituane ra lei. 24, zai chianggaibe teiwangbe hedui gekabe ze ’mpuimi sak ra pa ne tew gai ra lei, zai hereu kadesangbe tew gai ra chianggaibe teiwanggaibe hedui ze ’mpuimi lungge gut kai ra lei. 25, zai ning kategeibe gu mâ hîm lei peipatbe gu kela ze ’mpuimi ba gene tingkupeu ne lu ra lei, zai mâ hîmra peipatbe kela ze Tingwang suage kezap kai lu, chize herâtewbe kaira ge teiwang gai ra lei. 26, zai kela peipatbe mâ hîmra bakuipuigit ze tingkupeu ne lu ra lei, chipau gu chî bamrabe dam chang ze chize herâtewbe kaira ge ru gai ra lei, zai chipau chângge chipau dui ze ’mpuimi je sak ra pei ra lei. 27, zai pa ne ’mpuimi je hedui sak ra pei gai lu dezai, chigum pa ne pe runne pechu tewheba gai ze, pe napeu peireige timsang makbe tâ tew gai dizai â, chi sianggaibe teiwangbe hedui ze pe lungge gut kai gu, zai tewhereu desang gai gu lei, zai pe pum pumpat gu lei, zai pe nie sia gu lei, zai pe zatme ruagene chi ’mpuimi ze saka'nsiapui chang ze bam gu lei. 28, kane chi ’mpuimi ze pe runne pechu tewheba mak ze ’nchi laleu dizai â, pa lung temichai ze pe pum ritpat ze bam gu lei. 29, ’nning kategeibe deu hangge aize hingde kaibe lei, pe nâu ze pe napeu gu rezie kangge bam sedu, kezittat ze pe runne pechu tewkaheba mei. 30, nune ’nning kategeibe lungtak ’mpeumi dage pat ze, pa pe nâu ze ’nning tegei gai dezai, Tingwang masuage ’mpuimi je pa teiwang ze kai ra lei. Dezai tingkupeu ne aipau hingde leine ’mpuimi peireige tei tâtew gai ra lei. 31, ’mpeumi â pe mâu ga du de lei, kane ’mpuimi â pe gu hemui helut ze pung gu de lei, ze kacheu de lei. Periak gu peruak 6. Pe peireige raw gaibe sam, Nazir kau ramme hang besie tew gaibe ramme. 1, zai Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 2, Israelme je salia lau, mige ’mpeumi lêuzai ’mpuimi lêuzai, Tingwang hanggene pe runne pechu lupat cham gai ra tew'nchi gai lube kau, Nazir kau ramme gu kadeseube gu gene kadeseube gechukbe tew dezai. 3, wine benai hezau peranchibe gene pe runne ’mbia de ra lei. Wain gene mei nune hezau peranchibe gene mei ze tewlube ’nchiangne pa sak mak ra lei. Grepchi dui ramme sak mak ra, zai grepchi ramme ringchimbe mei nune gekibe mei lêuzai du pa mâ de tew mak ra lei. Medai, pe runne bamchamcheî bambe ting ramme leine ge grepchi riâ gene ’nchipatbe pechî mei nune pekuarie mei ’nsang du tew mak ra lei. Mengeu, pa mâ deseu ze bamchamcheî bambe ting tâ lui ge pe peî ge ’nseine kai mak ra lei. Tingwang hangge pa bamcham ze bambe ting kam mak tâne pa ’nchi ze bam ra lei. Pa ’nzuakpui ze ’nzuak ’nti ra lei. Seruk, Tingwang dage pe runne bamchamcheî bambe ting leine ge kechaipum taige pa wang'nna mak ra lei. Sena, pe peu zai pe pui, zai pe sikina chai di lêuzai du, pe runne pechu tewheba gai mak ra lei. Hera dage pechu lupat cham gaibe ze pe dage bambe ziegeneu. Teset, pa bamchamcheî ze bambe ting leine ge Tingwang hangge pa ’nchi ze bam ra lei. Sekui, zai pe taige mige luakat ne lap kai ze chai gai beibe gene pe peî tew'nchi gai ’ndibe peî ze pa tewheba gai ’ndi zai â, pechu tewka'nchibe mai ge pa pe peî tam gut ra lei. Pa senabe mai ge pa chize gut tuâ ra lei. Kereu, hezie pa desetbe mai ge, temau ne kena mei nune depei ne kena mei ze tingkupeu dage ka'nduibe paîki kemui ge pa teiwang gai ra lei. Kereu ze kat, dezai kat ze hemui râtewbe hang, zai kêdabe kat ze â, rûkambe râtewbe hang tingkupeu ne peipat ze pa hangge kelunbe râtew gai ra lei. Kechaipum ziegene pa hemui gai ’ndibe changbe ziegene, zai chipau mai gîmsing ge pa ne pe peî ze ’nnam ze tew'nchi gai ra lei. Kereu ze kena, zai Tingwang hangge pa bamchamcheî bambe ting hangge pe runne pechu lupat cham gai ze kemaube râtewbe hangge kum kat riâ kau meli'nsei teiwang gai ra lei. Kane pa bamchamcheî bambe ze tewheba ’ndibe ziegene pe gu besua'ngka gu ting ze â ’ntakû gai dibe hang chang du lei. Kereu ze kechum, zai aize Nazir changbe kau pe runne chamcheî bambe ting ze kam gai rabe lua hangge hingde kaibe de lei, ka'nduibe paîki kemui ge pechu teiwang gai ra lei. Kereu ze medai, zai pa ne pe gu kela kemei'nsei kum kat poine mâ de heziâk gabe ze rûkambe râtewbe hang, melipui kat kum kat riâ kau mâ de heziâk gabe ze hemui râtewbe hang, zai meli'nsei kat mâ de heziâk gabe ze desieyibe râtewbe hang. Kereu ze mengeu, zai ’nduihîkaimakbe tingku ’ntui kat, zai ’nduihîkaimakbe tingku liâp ramme taudui ne zuâ lube, zai penui gu mâ-himlei râtewbe benai penui gu kesakbe râtewbe ramme ze Tingwang dage peipat kai ra lei. Kereu ze seruk, zai chiramme tingkupeu ne Tingwang dage pei gai ze, pe gu hemui râtewbe benai pe gu rûkambe râtewbe peipat kai ze, kereu ze sena, desieyibe râtewbe gu herâtewbe hangge, meli'nsei pa ne peigaibe ge, ’nduihîkaimakbe tingku ’ntui kat, Tingwang dage peipat ’mpam gai ra lei. Chipau gu mâ-himlei râtewbe benai kesakbe râtewbe ze du, tingkupeu ne peipat kai ra lei. Kereu ze teset, zai Nazir changpeu ze ka'nduibe paîki kemui gene pe peî ze tew'nchi lube peitam ze guttuâ ra lei. Zai hetam ze pe peî tew'nchi lube peî gene lu lu ze, desieyibe râtewbe gu herâtewbe kangge bambe hemi peireige chize tuâ gai ra lei. Kereu ze sekui, pechu tew'nchi gaibe peitam guttuâ lube châng dezai, ’ntui gene ’nduihîkaimakbe tingku, zai ’nduihîkaimakbe tingku liâp, zai meli'nsei bangkuak suamei lu dezai chize tingkupeu ne tei lu, chiramme ze Nazir changpeu ba kena ge kai ra lei. ’Ngkai, zai kakezapbe râtewbe hangge Tingwang masuage tingkupeu ne chiramme kezap kai ra lei. Kezap kai ’ndibe pe ga ra benai herâtew ze peipat ’ndibe pangkua pelane ze tingkupeu hangge ka'nchibe dam hang chang ra de lei. Zai chipau châng dezai â Nazir changpeu ze wain sak dui de lei. ’Ngkai ze kat, pa ne mâ-mâ kêdadabe peipat duibe sâu ze pa Nazir changbe gene pe gu kadeseube luigumbe gene Tingwang dage pe gu mâ peipat ra de lei. Nazir gu hingde kaibe luigum ze pa ne deseu ze hatkai lube ze pa tewpui gai sing ra lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, tingkume gu ’nnam gaibe. ’Ngkai ze kena, Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, ’ngkai ze kechum, Aaronbe benai pe name ramme je salia lau, aigum ze Israelme je ningnui ’nnam gai ra lei, penui je ningnui acheu sa ra lei. ’Ngkai ze medai, Tingwang ne ningnui je ’nnam gaibe lau, zai rehei gaibe lau. ’Ngkai ze mengeu, Tingwang ne ningnui peireige peize pe zu lerba gaibe lau, zai ningnui je ’nggia gaibe lau. ’Ngkai ze seruk, Tingwang ne pe ma ze ningnui peireige peize ngangchu gaibe lau, zai lung hegei katenaibe ningnui je pei gaibe lau. ’Ngkai ze sena, chigum ze Aaronbe benai pe name ne a ji Israelme peireige kai gu lei, zai I ne penui je ’nnam gai gu lei, ze kacheu de lei. Periak gu peruak sena, pe peireige raw gaibe sam, kangnguame ne mâ kela peipatbe ramme. Kat, Mosabe ne kakellumbe paîki tew'nsap kam gai lu ze, chize ’nnuk kai ze merua ramme leine tew'nchi gai ze, zai herâtewbe kaira benai chige teibe kerua ramme leine ’nnuk kai ze, ’nnam ze tew'nchi gaibe mai dege. Kena, Israelme je kangnguame besuitewme ramme, penui kipeuname ruage besuitewme ramme, hezat ramme ge kangnguame besuitewme ramme, penui ne seipat kai ’ndime peireige besuitewme ramme ne. Kechum, mâ kela peipatbe ze, penui gu kela peipatbe ramme, timriang seruk puigitbe benai, getumsei 12, kangnguame hangna na hangge, timriang kat kat ze, hangkat hang getumsei kat kat ze, Tingwang suage teiwang gai de lei. Chi ramme kakellumbe paîki suage penui peipat kai de lei. Medai, chigum ze Tingwang ne Mosabe je, Mengeu, ai ramme ze penui dagene lu le lau, ka'nduibe paîki gu tâ ka'ngguabe ge chi ramme zene tei tâtew le ra hangge zeu, zai chi ramme ze Lebime pe gu gu tâtew ra ka'nnangbe hangge penui je pei gai be lau, ze kacheu de lei. Seruk, zai chigum timriang ramme benai getumsei ramme Mosabe ne lu lu ze Lebime je pei gai de lei. Sena, timriang kena benai getumsei medai ze Gershonbe name je pa pei gai de lei, penui tâtew ra ka'nnangbe luigum zeu. Deset, zai timriang medai benai getumsei deset ze Meraribe name je pa pei gai de lei, penui tâtew ra ka'nnangbe luigum zeu, tingkupeu Aaronbe na Ithamarbe kerangbe kanggeneu. Sekui, kane Kohathbe name je â mâ de pa pei mak lei, penui je â ka'nchibe merua ramme penui keituagene pua ra langgaindibe ziegeneu. 10, zai chize ’nnuk kaibe mai ge herâtewbe kaira tew ka'nchibe hangge ka'nguame besuitewme ramme je kela ramme peipat kai de lei. Zai ka'nguame besuitewme ramme ne penui gu kela ramme herâtewbe kaira suage peipat kai de lei. 11, zai Tingwang ne Mosabe je, herâtewbe kaira tew ka'nchibe hangge ka'nguame besuitewme tingnai mikpui kat ge hangkat kat ze penui gu kela ramme peipat ra lei, ze kacheu de lei. 12, raîlangbe mai ge pe gu kela peipatpeu ze Judabe kiria gene Aminadabbe na Nashonbe ne de lei. 13, zai pe gu kela peipatbe ze â perit shekel 130 kau, gepût kuak kat, perit shekel 70 kau, gepût tebai ’ntui kat, kakellumbe ki gu shekel teibe sie luigum ze, chibe kena ze dekuî yibe mâchâdui ne zuklube puigit ze mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 14, gechâk kuak kat shekel 10 kau mâ perîm yibe ne puigitbe pei gai lei. 15, getumsei poine kat, melînsei kat, melînsei kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 16, hemui râtewbe hangge melînsei kat pei gai lei. 17, zai desie yibe râtewbe hangge getumsei kena, melînsei mengeu, kemei'nsei mengeu, zai melînsei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Aminadabbe na Nashonbe ne kela peipatbe de lei. 18, pakenabe mai ge Zuarbe na Nathanelbe, Issakarbe kibau ge ka'nguapeu ne kela ramme peipat te lei. 19, pe gu kela hangge gepût kuak kat pa peipat te lei, chize â perit shekel 130 lei. Gepût li kat perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm gu shekel teibe luigum ze, chibe kena ge dekuî yibe taudui ne zuklube puigitbe mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 20, gechâk kuak kat shekel 10 kau mâ perîm yibe ne puigitbe. 21, zai getumsei poine kat, melînsei kat, melînsei kum 1 kau kat, rûkambe râtewbe hangge peipat kai lei. 22, kemei'nsei kat, hemui râtewbe hangge pei gai lei. 23, zai desie yibe râtewbe hangge getumsei kena, melînsei mengeu, kemei'nsei mengeu, zai melînsei kum 1 kau mengeu pei gai lei. Aize Zuarbe na Nathanelbe ne kela peipatbe de lei. 24, pakechumbe mai ge Helonbe na Eliabbe, Zebulun name je ka'nguapeu. 25, pe gu kela peipatbe ze â gepût kuak kat, chize â perit shekel 130. Gepût li kat perit shekel 70 kau, kakellumbe ki gu shekel teibe sie luigum ze, chibe kena ge dekuî yibe taudui ne zukpuigit lube ze mâ-hîmra kela peipatbe hangge pei gai lei. 26, gechâk kuâ kat shekel 10 kau, mâ-perîm yibe ne puigitbe. 27, getumsei poine kat, melinsei kat, melinsei poine kum 1 kau kat, rûkambe râtewbe hangge peipat kai lei. 28, kemei'nsei kat, hemui râtewbe hangge pei gai lei. 29, zai desie yibe râtewbe hangge, getumsei kena, melinsei mengeu, kemei'nsei mengeu, zai melinsei kum 1 kau mengeu ze pei lei. Aize Helonbe na Eliabbe ne kela peipatbe de lei. 30, pa medaibe mai ge Sedurbe na Elizurbe, Reubenbe name je kanguapeu. 31, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuâ kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge shekel teibe sie luigum ze, aibe kena ge dekuî yibe taudui ne zuk lube puigitbe ze mâ-hîmra kela peipatbe hang pei gai lei. 32, gechâk kuâ kat perit shekel 10 kau, mâ-perîm yibe ne puigitbe. 33, getumsei poine kat, melinsei kat, melinsei kum 1 kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 34, kemei'nsei kat hemui râtewbe hangge pei gai lei. 35, zai desie yibe râtewbe hangge, getumsei kena, melinsei mengeu, kemei'nsei mengeu, zai melinsei poine kum 1 kau mengeu pei gai lei. Aize Sedurbe na Elizurbe ne kela peipatbe de lei. 36, pa mengeube mai ge Zurisadaibe na Selumielbe, Simeonbe chaname je kanguapeu. 37, pe gu kela peipatbe ze geput kuâ kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge shekel teibe sie luigum ze, chibe kena ge dekuî yibe taudui ne zuk lube puigitbe ze mâ-hîmra kela peipatbe hangge pei gai lei. 40, kemei'nsei kat hemui râtewbe hangge pei gai lei. 41, zai desie yibe râtewbe hangge, getumsei kena, melinsei mengeu, kemei'nsei mengeu, zai melinsei poine kum 1 kau mengeu pei gai lei. Aize Zurisadaibe na Selumielbe ne kela peipatbe de lei. 42, pa serukbe mai ge Deuelbe na Eliasapbe, Gadbe chaname je kanguapeu. 43, pe gu kela peipatbe ze â, gechâk kuâ kat, chize perit shekel 130, geput li kat perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ge dekuî yibe taudui ne zuk lube puigitbe ze mâ-hîmra kela peipatbe hangge pei gai lei. 44, gechâk kuâ kat shekel 10 kau, mâ-perîm yibe puigitbe. 45, getumsei poine kat, melinsei kat, melinsei poine kum 1 kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 46, kemei'nsei kat hemui râtewbe hangge pei gai lei. 47, zai desie yibe râtewbe hangge, getumsei kena, melinsei mengeu, kemei'nsei mengeu, zai melinsei poine kum 1 kau mengeu pei gai lei. Aize Deuelbe na Eliasapbe ne kela peipatbe de lei. 48, pa senabe mai ge Amihudbe na Elishamabe, Ephraimbe chaname je kanguapeu. 49, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuak kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ze dekuî yibe taudui ne zuklube puigit ze mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 50, gechâk kuak kat, shekel 10 kau, mâ perim yibe ne puigitbe. 51, getum sei poine kat, melin sei kat, melin sei kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 52, kemei nsei kat, hemui râtewbe hangge pei gai lei. 53, zai desie yibe râtewbe hangge, getum sei kena, melin sei mengeu, kemei nsei mengeu, zai melin sei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Amihudbe na Elishamabe ne kela peipatbe de lei. 54, pa desetbe mai ge, Pedazurbe na Gamalielbe, Manassebe chaname je kanguapeu. 55, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuak kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ge, dekuî yibe taudui ne zuklube, puigit ze mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 56, gechâk kuak kat shekel 10 kau, mâ perim yibe ne puigit ze pei gai lei. 57, getum sei poine kat, melin sei kat, melin sei kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 58, kemei nsei kat, hemui râtewbe hang pei gai lei. 59, zai desie yibe râtewbe hangge, getum sei kena, melin sei mengeu, kemei nsei mengeu pei gai lei. Kemei nsei mengeu, zai melin sei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Pedazurbe na Gamalielbe ne kela peipatbe de lei. 60, pa sekuibe mai ge Gideonibe na Abidanbe, Benjaminbe chaname je kanguapeu. 61, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuak kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ge, dekuî yibe taudui ne zuklube, puigit ze, mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 62, gechâk kuak kat shekel 10 kau, mâ perim yibe ne puigitbe. 63, getum sei poine kat, melin sei kat, melin sei poine kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 64, kemei nsei kat hemui râtewbe hang pei gai lei. 65, zai desie yibe râtewbe hangge, getum sei kena, melin sei mengeu, kemei nsei mengeu, zai melin sei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Gideonibe na Abidanbe ne kela peipatbe de lei. 66, pa kereube mai ge Amishadaibe na Ahiejerbe Danbe chaname je kanguapeu. 67, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuak kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ge, dekuî yibe taudui ne zuklube, puigit ze, mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 68, gechâk kuak kat, shekel 10 kau, mâ perim yibe ne puigitbe pei gai lei. 69, getum sei poine kat, melin sei kat, melin sei kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 70, kemei nsei kat hemui râtewbe hangge pei gai lei. 71, zai desie yibe râtewbe hangge, getum sei kena, melin sei mengeu, kemei nsei mengeu, zai melin sei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Amishadaibe na Ahiejerbe ne kela peipatbe de lei. 72, pa kereu ze katbe mai ge Okranbe na Pagielbe, Asherbe chaname je kanguapeu. 73, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuak kat, chize perit shekel 130, geput li kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ge, dekuî yibe taudui ne zuklube, puigitbe ze, mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 74, gechâk kuak kat shekel 10 kau, mâ perim yibe ne puigitbe. 75, getumsei poine kat, melinsei kat, melinsei kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 76, kemeinsei kat, hemui râtewbe hangge pei gai lei. 77, zai desie yibe râtewbe hangge, getumsei kena, melinsei mengeu, kemeinsei mengeu, zai melinsei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Okranbe na Pagielbe ne kela peipatbe de lei. 78, pa kereu ze kenabe mai ge, Enanbe na Ahirabe, Naphtalibe chaname je kanguapeu. 79, pe gu kela peipatbe ze â, geput kuak kat, chize perit shekel 130, geput lî kat, perit shekel 70 kau, kakellumbe bâm ge teibe sie luigum ze, chibe kena ge dekuî yibe taudui ne zuklube puigitbe ze, mâ himra kela peipatbe hangge pei gai lei. 80, gechâk kuak kat shekel 10 kau, mâ perim yibe ne puigitbe. 81, getumsei poine kat, melinsei kat, melinsei poine kum kat kau kat, rûkambe râtewbe hangge pei gai lei. 82, kemeinsei kat, hemui râtewbe hang pei gai lei. 83, zai desie yibe râtewbe hangge, getumsei kena, melinsei mengeu, kemeinsei mengeu, zai melinsei poine kum kat kau mengeu pei gai lei. Aize Enanbe na Ahirabe ne kela peipatbe de lei. 84, Israelme je kanguame ne herâtewbe kaira hangge ’nnuk kaibe mai ge, diepat ’nchi gaibe kela peipatbe aize lei. Geput kuak 12, geput lî 12, gechâk kuak 12. 85, geput kuak ge perit shekel 70 lei. Geput lî leine perit shekel 2400 lei. Kakellumbe bâm gu shekel luigumbe gene. 86, gechâk kuak 12, mâ perim yibe puigitbe, kuak kat ge perit shekel 10, kakellumbe bâm gu shekel teibe sie luigumbe zeu, gechâk kuak leine perit shekel 120 lei. 87, kaurui leine rûkambe râtewbe hangge, getumsei 12, melinsei 12, melinsei poine kum kat kau 12 benai, penui gu mâ himra kela peipatbe, zai kemeinsei 12 hemui râtewbe kela peipatbe hang. 88, zai kaurui leine desie yibe râtewbe kela peipatbe hang, getumsei 24, melinsei 60, kemeinsei 60, melinsei kum kat kau 60 lei. ’Nnuk kailube chângge herâtewbe kaira ge diepat ’nchi gaibe kela peipatbe aize de lei. 89, zai Tingwang je ’mpau ra hangge, Mosabe ka'nduibe paîki lungge gudadege, hingde bung gu samdiegaibe peireige ka'nggiabe bâm ra peireigene, pechu ka'mpaube kuâ pa seu de lei. Kerubme kena kakgene, zai chize ne pechu ka'mpau de lei.